Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hinkuna ay ka cabe araŋ se no mata kaŋ araŋ ga te ka alert bay, ma'ana nooru kaŋ manci cimi. Alert ga ci dontoniizo kaŋ iri wane sundurkey ga te iri se alwaati kaŋ boro fo na nooru tuti iri se kaŋ nooro furo, wala alwaati kaŋ iri na nooru tuti boro fo se, i ga cabe iri se kaŋ i na nooro ka iri do, a koy bora do. Da saa din no, ay ga hin ka ne alwaati kulu kaŋ ni di mesenjo i na nooru tuti ni se, ni ma koy ka ni lakkal kanandi. Amma sohõ zaamaano bare, sanku fa borey kaŋ go Najeriya laabo ra. Boro yaamey kande fondi yaŋ, i ga hin ka nooru taari sambu ni se. I ma jinay day ni ga, i ma jina ta, i ma ne ngey ga ba ngey ma transfer ni se no, zama ngey sinda nooru kwaaray ngey kambe ra. I gonda application yaamo fo kaŋ da i na ni sundurko accounto lamba daŋ a ra, a ga ni maayo cabe, i ga nooro tuti ni se, ni ga di nooro, ni ga di sambayzo kaŋ ni wane sundurko ga te ni se kaŋ nooro furo. Amma wiiza nooru taari no, ni si bay kala day alwaati kaŋ ni ga ba ka nooro ka, wala ni ga ba ni m'a samba nangu fo, a ga no i ga ci ni se kaŋ ni sinda nooru ni wane sundurko ra. Beeray wane ay man kand'a borey ma goy d'a ga care zamba se. Ay kand'a no borey ma du ka ngey wane arzakey hallasi, ba kaŋ hallasay wo Irkoy wane no. Amma a ga hagu ir mo ma haggoy da borey kaŋ yaŋ ir goono ga habu te day, sanku fa da boro yaŋ no kaŋ i si bay, i ga hin ka boro zamba. Sohõ mate no ni ga te ka bay kaŋ nooru yaamo no i tuti? A boŋ no ay ga ba ay ma salaŋ. D'i na nooru tuti boro se, iri kaŋ go Najeriya, iri ga bay kaŋ nangu hinza no iri ga hin ka bay kaŋ nooro furo. Ijina ga ci, i g'a samba iri wane sululo ra, kaŋ ga ci wane waya mesenje wane. Ihinka, nga ga ci iri wane banko application ra, ihinzanta, nga ga ci iri wane emailo boŋ. Nooru kulu kaŋ i sambu ni se, da ni di a ihinzo wo kulu ra, kulu nooru hanno no, manci taari wane no. Boro boobo, i siino goy da ngey wane bankey wala sundurkoy application wo. Ngey wo, waŋ kaŋ i goono goy d'a day ga ci mesenjo wano, kaŋ i ga samba i wane waya lambey boŋ. Borey wo dumo no i ga tar ka zamba. Zama bank application wo, nooru yaamo si hin ga furo a ra. Amma ni di email nda waya boŋ, i ga hin ga mesenje te kaŋ nooro furo, wiiza nooru yaamo. Ihanna day ga ci, alwaati kulu kaŋ i na nooru sambu ni se, da boro no kaŋ ni si bay, boro no kaŋ a ka day ni ga day no, to, a ga hagu da nooro ka ni wane alerto boŋ, ni ma koy ni wane banko application ra ga nooro guna. Nooru kulu kaŋ kaaru application wo boŋ, nooru no. Borey kaŋ sinda waya beeri mo, kaŋ ga application wo ta, alwaati kulu kaŋ boro fo na nooru daŋ i se kaŋ i si bay, wala boro no kaŋ araŋ kubay day no habu, a na nooru daŋ ni se, a ga hagu ni ma du ni wane banko kaatiizo kaŋ ga ci ATM, ni ma koy guna koyey do kaŋ ga ci POS, wala ni banko do, ka kaatiizo daŋ injimo ra, ni ma guna hala nooro furo. Boro fooyaŋ na wane wo te ngey wane goyey, i goono ga borey zamba, sanku fa borey kaŋ man te mo gumo transfer do haray. Wane wo fongandiyaŋ no wala fahamay kaŋ Zarma 24 kande araŋ se, i gonda a ciga beero. A ga hagu ni m'a samba ni wane ɲa-ka-fuusiney se, zama boro boobo go no kaŋ man bay wane wo ga, ni di a ga ni nufa.